Okay, good morning, good morning, good morning, Micronesia. Good morning, FSM. Today is a very special day. Welcome back once again. Welcome back to another video. Today is a very special day because it is, bum, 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 election day for our state of Chuuk. So today I'll be heading down to Portland. I'm gonna be just a designated driver because you already know the press secretary of the White House is gonna be in town, so I'm gonna be driving her down to Portland. Yes, if we do see you guys down there, please don't try to ignore us. At least say hi to us. But yes, hopefully everyone have a good day today. The people of Chuuk, just peace and love. It's just an election. Whoever wins, we're grateful for you. And then, yes, stay safe, people out there. Yeah, we'll see you guys later. Peace out. Okay, quick update. We're at like a, what do you call it? We're just parked on the side of the road to pick up our lunch. Just for your information, a good candidate from Chuuk. Ngeni kemi a kara chon vote. I think they're, if mi wor kana restaurant, if mi wor kana aninisin chon Chuuk ar repwe angei ar pick up ar lunch. Iwe ia ua pick up am ikei, sisini kami wor kan kami wor neni ami Washington. So, kinisou ngeni kemi ekkewe, the people that are running for office, thank you for doing this. Appreciate it. Okay. Is that the parking lot? Oh, look at this. Look. Arrived. All the Chuukese, the Micronesian. Man, this is crazy. Huh? Got the parking. So look, all of these people are just standing around. It's good. Over here. Oh my goodness. All right. Time to march it. March it. Chichi, ion parking ai pani. Who's that? Charlie. Iwe me kachuk park nge fisilo. Okay. Okay. Mira. I hope you guys are seeing it. There's too many people. Support. Okay. Hi. Yeah. Okay. Yeah. Ifa era live. Hey. Ah, we are Katoria. Ya, si Katoria. Ika. Okay. Okay. Ani, ani. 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 Hey, hey, hey. Sun soran pam chellam. Ei, bacteria. Ia si Dora me ian. Oh. Rekke ia. So it's five people at a time. Five people at a time. I don't think it's convenient just looking at the crowd over here. It's crazy. But you have to have five people at a time. Yeah, it's ridiculous. But you can see the number of people. Ei, kopwe. Kere chiach kere po mitirito. Chakeyem. Eh, ese fot. Niki. I think we're gonna go home. I'll just apologize to my brother. Oh, vi pwe. Efe makkoto. Fanaro e. E pwene tipire ra kami tut. Ua mutu. Eh? Ua mutu kuaisi. Ke sifin makito? Ke mak setawan? Neto, a fituk setawan ori. Ami weri. Ite neni, napengeni kich meni siri sen mak. Ke mak. Kocha faro ra mak moro e. Ye meni kopwe feno tete. Kaman. Ese mo pa makita cheran ke nepsi. Iko mighty face. Mighty. Oh, yes. Woo! Sorry. Why did you look at the mighty face? See, these people are just like, they keep coming in. There's no stopping. Showed up. There's so many people. Some people are turning around. By the time this thing is coming to an end, it's Aua, ma, ir, mi wai para wer ke chon, ke polisi ke wai community rirarpe. Ah, un sere fere. Me te ka. Computer na pikiri ke ya po wai substation. Oh. Chikera irarpe, kochi kera sesi irarpe, irarpe refugee city. Ira. Either that or, huh? Irarpe kiki, sia tokutach assistance. Ewer. Ina poputa. Ina poputa ei. Puputa, a, puputa. Ne. Ira, ira. Ira, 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 puta. Ira, ira. Nei mini. Leni ei. Sir da kapanga panga era yare. Tutto. Okay. Hei. Nip. A, fri kattoto. Ewe. Ua sewotor. Ua wes. Ka furus. Etino ra ura se makite. Okay. Ah, wait. Iwe, iwe. Ika se nomo, ikina upwe cheki unusan ne pef. Ewer. Wow. E, iwe ra angei kutta, kutta ite ina, ina nomure ra fowau nei pef. Ek, ra angei ie. E, me ra fasain wari tena. Wow. Iwe, iwe pwe angei nei na pef. Ewer. Pwe sa, ai met sine kei, okon nam kei. Ai met sine. Iwe sap nei na pef. Ewer. Iwe pwe angei nei. Ewer, angei nei na, ewer. A, pwe. Epwe sona pano ei fouti kare ekis magi a rabron no kiaros. Aro pon non nani nan panusu. Okay. Au suri tapwa met marere. Oh. Suri ta ieneu, ieneu. Kewa sine maro. Yeah. Iwe pwe. Yeah, ipu. It's still going. Search. They call you by five people at a time, by region or places, and then you get to go in and do your fight. I don't know if we're gonna get lucky. Not sure if we're gonna get lucky. Iwe ina ra champion. Ewe kerekis merisian. Amen. Ewer, mi pung. Ewer, mi pung. There's so many people. Look, from here all the way. Look, you can see it yourself. All the way, all the way down. I think the city council. Probably think this is the bunch of refugees. Request, ya se pwe pwe piki de no. Ebe ya sa ma pas katanya. Anip. Baba kita tu fare. Ua kori fiti kemi ka ua torok chauer. User, user, user. Ka kori ka ua torok, a tori wora. Ewor. Ese, chok me chori. Eto. Ia. Ina, i si chok apacha, pwe si chok utir me ika ra wor, iwe sa. Mas weires ei, men. Weires pwe meinar nimu fani. Ewer. Wait. Mapu, ini tibi. Siwo pachara sinno. Nami chok nero ko kuku deka. Wait. Like it? Ia, di nai di kuta wore. Mira, mira, it's not nice, even toro. Anyway. So, ia, chor wa stop. Ia, wa pacha chor wa stop ne fiti ari line. Chor wobin me. Era ni lang. Wa ka pwe siko, wa ka pwe sirang. Nga pwe na tamusara ipus pano. Ia, tapasa tiu kekka. Ia, sa chalo, ai. Ita mau request ai ke, ia, rai. Lili. Lili. Ka frois. Kawes. Wow. Kan mitirin. Okay, Lili a frois. Era Lili a frois. Wow. Yeah. Nari, era pwe a fatawi. Era pwe a tawi wor anan. Men, a feri tawi anan. Fo. Ah, betora. Iwe. Sa tipis bukatora. Location. Crowded. It's so crowded today. Yes, keo. Isa. Ai, wa chok no fiti. Mochurok. Ei. Ifa. Jerome Robert. Jerome Robert, please. Please. Ia, chik sip. Ak sip poroikan. Kamoch sipwe muttir me iei, aran, iso. Merisiwo, merisiwo, samsam kan merisiwo kan koto. Fefe. Pidinong nein kan. Purung. Purung are pekin le fina me karawan. Purung, purung, purung. Kakarutiti satawa. Kakarutiti satawa. Bye, sister. K M Murphy, K M Murphy, Peria. K M Murphy, Peria. Peria, ika Peria sere. Ach pata epwe pwan Peria sere, Peria. Muti. Muti Shellfish Peria. Muti Shellfish Peria. Mam irmi chika shekini chikana. Muti Shellfish Peria. Ewer, ewer. Ewer fresh. Ewe iwa sa. Ewer representative fan. Nimon. 8:15. Five, but not in. Okay. Okay. Sor nemi pen. Mio. Sor. Oh, ewer. So. Torok, ewa, torok re mami, pwe ika ni kopwe. Fare mi kana pero. Epwe at least five me non na. Mi pwan okay, Five or less. Bara piro. Ye, super. Iran, pwara te ikan. No bana, no bana, no bana. Ya, pues. Mete. Ma fitewe serien, nam fitewe serien? E nampa ru. Meta nampa ru. E ka meta senator ke. Ewer, rulemen. Gari. Hopefully I picked the right. Oops. Wait, I always. Ian, si waron non. Thank you. Ke Ian, ya si kuto ka, ikari. Ikari. Waro, waro. Sapachu. Ah, okay, so. Kinisou ngeni kemi. Kinisou chapur. Ka fetawe. Ewer. Kinisou. Amore fota kinisou. Ye, ka mi fiti. Kinisou, kinisou ka chochore. Apu, ewer ka koro suko sipre rawe. Ira, ira chok to. Ye, sando koro chochore. Ewer. Iwe, sipwe pwan chu, kinisou. Ke, ua uotou nukun. So. Nani muti? Hei, nani? Mei che tufitian met ke fupone sinna. Use sinna, Fred chomo wer kiara bas. Ira. Okay, sopwapw chu. Bye. Eto, ia ua toti. Sipwapw chu, awo porta Lily. Wait. Au tewe for plan ni, wait. Oh, kapen wait ya. Ane. Kampomar, yanen line a tikia. Ira ke karaser ke sika karaser ke salu ke sermo. Yes, yo, to. Ewer, mwa, tei ua fukar mi ua, sipwene no fiti. Nge iwe fopaseri last minute iwe ra re fopara. Iwe ina tawa poko po tawa. Poko no pick up. Okay. Ekar a fere po, mi te kar to ike. Ewer. Ira poko pick up ngere beyo. Ya check mo Lily. Oh, okay. Ewer. Iwe ina tawa te. Ah, sopwapw chu. Ewer, erike fo mecheres keke poro erara pek. Ura pekeni chon mochiro kinare. Fokkun. Ke rira, ne sapunnan. Kinisou. Ewer. Ha? Ekisera, che pariti chokari. Ewer. A kinisou pwe ua tau. Ieri, mach me, teka pore, nge ke mi chek, nasta, pe chek poro kapo, poro kapo. Nge kinisou pwe aua sawe program, aua tuben non it, aua sawe vote. Saigor ire katon. Saigor ire katon, pwe iei saigor. This is, we still have lots of people. Okay. Okay. Mailin, a close. Wait. Ade. Wa, ita irit ngai wes, nge wei wor chok. Mochirok. Ke mochirok. Ke, kinisou. Oke, ta ku pisi. Bila la mo pisi. Ei, nani, nani, pe. Sisere. Ina, are ra me katon kana chochuk. Apore katon kei chochuk pwan nemenon Merikai. Sisat wor kuru kei. Bien. Okay, thank you. Iei feiochun, ifa ei eto vote pwe ir mi angei ar aninisin mongo. Ese wor an location me muchulok, am wa mongo meren chapel ia. Mi pwan kawor seni ne chon muchulok kewe. Aifa. Candidate. Wait, reta. Ete mi puke kari mi pwe se makito. Se mak. Iwa chiki. Ako peria. Mwen. Rafachu mo sap. Rani, Rani. Rani. Ai. Ha? Ewer, ewer. Rani, Rani. User. Ha? Me a chok sato pekitei. A chok iti chief karo apa ni. Io. Rani. Rani. Bari mi pwe ka kese makito. Ai tipo po interview ruk. Ewa, arapo, arapo. Iwe, iwe inan. Iti mo fos ngeni chakka. Hi. Iera pure ti. Pwe ti ben. Pori eta, opo fo pora te, opo chakeri, chon were, iwa wa tor. Era te, pwe ai ka chen no, ke wira. No, poro pachak. Were, iwa wa poro. Eto. Ah, poro ikso. Machak chechemeni chika candidate. Yeah, Roberto. Vote chart per city. We still have a lot of people. Mi chok chommong. Napere ekkoch ra fa pwan niwin pwe se makiter. Yeah. Ei, watte osukosuk. Ekkoch ra niwin pwe ra pass out. A kutta men line. Io, kinisou ngeni chon, pwan coordinate ngeni men pwe mi pwan, ia ra mi pwan imwokut. Kopwe chok smart ne toro, be strategic ne toro non kan line. So crowded. See? Ei main road, ra ekis kawe no ren ekkei chon, ra osukosuk ai traffic. Kinisou ngeni chon FCA, itit. Kinisou pwe mi tori a vote, nge pwene pwan niwin sefan. Tipo chok Richard, si purero. Norbi. Sopwapw chu. Sure. Okay. Sopwapw chu. Sopwapw chu, awa pasa. Okay. Wena. Ime ta outfit on YouTube, eh? Ye. Wena, aso, awa pasa ta. Okay, bye. Ninin. Wa pon no. Wa. Yuki, bye. Ewer, sopwapw chu. Ewer, sopwapw chu. Amar. Sopwapw chu. Sasa. Front. Let's go to the front. You're a famous singer. Stop it. All right. See. I was, I mean, I already, kinisou pwe aua kasini a vote. Yeah. I'm gonna put you on camera. Yes, that's him on Okay, say hi to the video, and then when I post it, you guys can watch it, okay? Hi. Okay. All right. Okay, okay, bye. Later. Yeah, sure too. Camera. Okay, people, thanks you guys. If you have come this far to this part of the video, yes. If you've come this far to this part of the video, thank you for watching. And yes, it's very interesting to see all these people just coming together to exercise their right to vote or their to come and get their vote in. So thank you guys. All right. Hope you guys enjoyed the video. I'm gonna turn this around to say bye. We're on our way back to Seattle, so thank you guys once again. Hope you guys are having a fantastic day, okay? Peace out.